Hello, hello, kan dam ṭha maw? Samtok tun chibai ka lo buk. Tuni kan thurel ding mi chu Hellboy, Joshua Van kha Hell Fighter maw? Chin mi pawl lak ah keima long Hell ram tlak bang ka ti, Joshua Van tlan tlak hi ka lungkim zet. Fepi ka nei ding hi bodyguard maw, rinsan tlak zet. Hell ram ah kha hmainghal takin ka fe ding. Joshua Van thawn hmainghal takin Hell ram kan fe ding. Kha mi video kha Reverend Zosi PhD nga kha, kha mi video kha ka rak hmu ve i rualpi nin kuat i. Rualpi nin kuat i ka lau tuk i. Kha mi a khan hitin, tu ka rel duh mi bik chu, ka rel duh san bik chu, tuna a thurel mi kha mu le mal a nei maw nei lo ti mi kha kan ruat tlang ding. Chuchimna keima hi Hell ram tlak ding in ti, iang a ti le Pathian biak mi pakhat man ka nei lo. Biaknak pakhat man ka nei lo, biak mi pakhat man ka nei lo. Si tik a Hell ram tlak ding ti mi hi a om ang tuk rori. A om ang tuk, keima Hell ram tlak ding hi om ang tuk. I Joshua Van kha Hell ram a tlak ding a run ti tikah, a tlak ding a ti nak san kha mi ka interview i. Buddhist mi pahnih ka interview i, Mizoram Mizo pakhat ka interview i, ka sut i. Buddhist mi ni chun ti pakhat ni, mi taksa na ding a tua ruang a maw si an ti. Ai, ka ti. Pakhat pa ni chu, Buddhist pa pakhat ni chu iang ti le, aw, kha ti fighting a khan an ne i Pathian hen lungawi thu sim lo i Pathian min ti tla chawi sang lo i si pei maw in ti. Si lo ka ti. Mizo pa ni kha, mi taksa na ter ruang a maw si in ti. Si lo ka ti. Ziang ruang a ti le, tattoo nei ruang a ka ti a, amalei phaya ti an lau tak. Kha vek a si, tattoo nei ruang a Hell ram tlak ding ti kha si. Chulen mi pakhat pa ni reaction a tua mi tla ka rual pa nin kuat tha tau i video reaction a tua mi tla kha. A rel om ang zet, a fu zet ka ti mi chu sam tla, sam dum si kan thu vek tla kha. Ngai te ti sila mawi du a si chu maw. Sam tla, sam rang mi a dum kan thu maw, henna kan thu i, a color kan thleng ti mi tla kha. Ngai ti so tattoo phun kha si, sam tattoo si kau si. Sam tattoo si kau. Hre khat tla chu sam par man par lo in color an thleng chu. Chu mi pawl tla kan soisel chuang lo e. Asinanin tattoo nei ti ruang men Hell ram tlak ding ti kha chu tha ten chu ruat ding, ruat tlak a si. Kha kha amen ti tu tlan rak um ve i. Se lei tlun dan si. Zum pupau ding si lo, zumtu ti ruang men a zum ding a si lo. Zumtu ti ruang a zum pupau men ding si lo. Zumtu nan si khala thluak kha Pathian in lo ken. Chu ti aw, thluak hmang ding a si. Chu mi tikah a thusim mi kha PhD si ruang men a, kei Samtok chu PhD nga lo pa i thusim mi khal si se, chu i mi tui pakhat pa i a reaction mi khal si se tha ten ruat tlang u la, chuai ta u la, om ang maw om ang lo ti mi te tal kha kan zau a tha. Chun, kha mi pa i a rel mi tla kha ka lungkim zet. Thlarau Thianghlim biak in nan ti si a chun, iang a si nan mate nan sam nan he nan chei awk nek maw? Si, thuthimnak men a nu nau pawl tla khi, mit mul nei lo pawl khi, tattoo te kan tuah thu, mit mul tha te nei lo pawl khi. Kha mi te kha Hell ram tlak kem? Joshua Van i tattoo kha satanic tattoo si sela, kikawng pipi maw Satan symbols, satanic symbols si sela, si e, om ang tuk. A tattoo i meaning kha, a symbol kha ruang a a ti si le chu ka let khan kau. Sinan tu kha le Hell ram tlak ding a ti mi tla ka let khan kau. Iang a ti le facts a si lo, fact a si lo i, kha kha chu based on belief a si, faith a si, facts a si lo, faith a si, a thu rel mi kha maw. Faith le fact kha bang awk lo. Yo, chu mi si tikah theology a si, Hell ram a tlak ding a ti kha le poi ka ti lo. Ka let khan kau. Joshua Van Hell ram tlak ding a ti mi kha amai, iang a ti le khai pastor pa i amai ruahnak si. Theology a si. Tikah a poi ka ti lo. A sinan a poi, a nih khan a tlak ding a ti hmana, a rel tengteng tul ka in ka ruat lo. Ziang a ti le tun, nangma hi vanram na kai ding ti mi na confident, za a za na confident a poi lo. Midang hel ram tlak ding le vanram kai ding chu za a za confident lo lak lo du sak. Kha vek chan te tala chu skeptic mind te nei tu mula. Thluak te hmang tu mula. O keima chu, keima vanram kai ding chu za a za ka fiang. Sinan mi vanram kai ding le hel ram tlak ding chu za a za ka fiang lo ti mi te tal kha, kha mi ruahnak nei tu mu. Ka rualpa man, ka rualpa thawn thu kan rel man a khin. Ka rualpi pawl, zumtu tampi nung le chu maw. Anmah vanram kai ding le midang kai le kai lo ding kha an thei lo. Pathian long ni an thei. An ti tlat, an ti tlat, an pom nget zet khatin. Ziang a PhD pipi kha vek kan tong ti mi kha ruat ding um. Tu chu ruang a si du tawk du du in nan tong thluah thlo ding a si le chu ti, keima le Moses Pau le Hebrew vekin nan du du au ve men u. Sinan PhD vek nan ngah tikah kan khawtlang nan siatsuah tuk. Okay, khami Joshua Van hel ram a tlak ding a ti mi kha, pastor pai faith base a si, a poi lo. Zumnak ti mi chu phuah chop a si. Okay, zumnak ti mi chu phuah chop. Evidence a um lo mi kha zum a si. A si le si lo kan thei lo mi kha kan zum a si. A si le si lo kan thei mi chu faith a si lo i fact a si. Thu thiamnak ah, khami a rel mi lo pakhat sawn, Democrat thu a rel mi ka rel ding. Kei hi Democrat ka si lo, vote la ka vote dah lo. Ziang te khan ka vote lo ding. Democrat ka si lo. No. Khami a sermon mi kha, khami si kan pastor pawl PhD ngah pipi pawl ka pam mai nak chu. Ziang a si theology nan rel a ka buai lo. Okay, mi tu Joshua Van hel ram tlak ding bit la ka lo proof thei lo, ka lo el thei lo. Joshua Van hel ram tlak lo ding ka lo ti thei lo. Ziang a ti le hel ram ka tlak dah lo. Ka thi dah lo ti ka kha. Sorry. Chu len, poi ka ti lo khami rel mi kha. Sinanin fact a von rel tum ve chu. Fact ti mi a von rel tum ve la. A fact rel mi kha. Fact kha khoi tawk in a ngah ti mi source kha thupi zet chu. A ngahnak source chu khoi tawk in si ti le chu. Truth Social Media, Truth maw kan ti ding, Truth. Truth maw, Truth. Truth Social Media ta si. Ziang a Mirang cha nan thiam ching in ziang si, nan sermon hlan a khi fact check hi nan tuah lo. Okay, a thusim mi a Democrat pawl chun abortion tuah pawl kha paisa tampi an pek a ti. Fact check ka tuah. Fact check ka tuah i Google a ka search i ziang in ti ti le khami thu kha chu Donald Trump i statement men a si, evidence a um lo ti. Ziang ma tuni tiang kha vek a um lo ti. Maw, khami kha ngil hlau. Fact check tuah u. Google CEO tla kha Congress an kau i an sosoi i, Democrat lam na tan deu maw, na bias maw ti an check tika, mi hre khat ni chu bias deu nan mu ya ti an algorithm kha sang deu. An ni an e chu an sin, kan ni chu kan bias lo, neutral ro kan si. A sinanin khami chu social media a chak deu deu i zir a ti. A chak deu deu i zir le, chu len a hmangtu pawl ni, a check tamtu pawl i zirin a kai mi sin ti. Chu len kan ni chu lungua i kan patel lo in a ti maw CEO in Congress rian kau. An ni chun tui an rel mi kha maw. Chu len khami khan Truth Social Media Donald Trump i a rel mi si ti. No. Kha kha thu phan rori si. Chu i sin khami a rel mi laka kan hi suak mi chu Democrat pawl chu hnam dang pawl, an ram an duhdawt lo, hnam dang pawl an lut ter chiam cho ti. All right. Okay. Hnam dang pawl an lut ter chiam cho. Nang le kei hnam dang pawl in lut ter chiam cho. Chu ruang a duhtawk in Donald Trump kan tan thei, Democrat Satan fa vekin kan rel ngam. Kan rel thei. Okay. A si le, Donald Trump hi ram duhdawttu a si maw? Republican ka soisel lo, Republican ka soisel lo, nan Laimi pawl nan thei ding a. Democrat hi za a za an dik ka ti lo, za a za tla ka lungkim lo, nan ka lungkim mi a tam deu. A sinanin ka lungkim lo mi torpi um thathau. Republican tla ka lungkim mi tampi um thathau. Nan ni chu Republican kha 100% dikin nan ret mi kha poi ka ti. Chu len Donald Trump hi buai su thak ua nan ret mi kha poi ka ti tuk. Okay, phun hnam duhdawt zet, okay, Donald Trump hi American duhdawt zet in nan rel i ka lo proof ding. Joe Biden a ṭuan lai a, Joe Biden tamara a ṭuan lai a, border kilkhawinak ding a ti aw, border kiltu ding a khi, khi mi nesat kilnak ding a khin budget khi a dil. Budget a dil i bill kha a dil i Donald Trump in a mi lai pawl Republican pawl sign hlau, lungkim hlau a ti. A fial, Truth Social Media ta a ngan, a mai Truth Social Media khan a ngan i, Truth si lo no, Truth Social Media tla ngan i, himi hi Democrat hrang a chun ziang a ti sta, ti chang ka thei lo. Himi chu Democrat hrangah chun a sunglawi zet nan Republican na hrangah chu thihnak a si ti rori in a ngan, khatin, chu nen Republican pawl ni tla kha Donald Trump chu amah lo bak kha candidate ṭha an nei ve lo chu, amah lo bak kha ṭawng thei, mi ṭawng thei kha an nei lo chu. Chu mi si tikah, khatin a fial i Republican i sin Mitt Romney ni a sign. Chu le mipa pakhat chu nunau pahnih zau stand hin ka thei nawn lo maw. Ni Google ah search chu a um. Google i AI, Google i AI hmanmi kha sut u la, ani chun amai Google data pawl kha a lo sim thluh ding. Google i um mi hmuahhmuah a lo sim ding. Chu a fact check kha tuah ta u. Himi si Democrat pawl ka uarnak chu, Democrat minau pawl khi fact par in thu an rel. Republican pawl chu faith base in kha nan rel tam tuk. Zumnak in nan rel tam tuk. Bible kha nan base. Nei ngai hi kan tuah le Bible base lo si. Bible kan base a si ahchun khoi tawk san ta kan lak ding Bible ah ta? Bawi Jesu ta rori, Bawi Jesu ṭawng mi rori lawng kan base a si ahchun luta chin sa na hmuh thupi bik Democrat pawl hi an nai chawn ding a khaw, Bible thawn an kaih sawn ding sa khaw. An ni chu Bawi Jesu in a cheu kha a soisel dah lo, kum 33 tiang ka pa in leitlun ah a cheu pawl hi a hua tuk, nan thei kha, Old Testament ah, keima ni tla ka hua ti dah lo reng reng. Zo hman khoi chiah lo. Hlawhhlang nu tla kom tha tho. Chu vek si. Chu ruangah mi khoi chiah nei lo hi Democrat hi an pom kau deuh tikah, Democrat pawl hi Bible kan zoh a si le, Khrih i nun rori kan zoh a si le chu Democrat an nai deuh, Khrih nun thawn. Sinan, kan ni chu mi puarthau, mi lian puarthau, duhduh tlawk, mi that paih tak, mi ral do paih tak, Trump vek pawl hi, mi chak kan i, kan uar, mi hero i kan ret sungah chun, Bawi Jesu chu santlai lo si, santlai lo val. Derthawm mi, maw, tha ne mi, ṭawnṭai a si, Bawi Jesu kha ṭawnṭai tuk a si. Nan mai ta fung ka phang. Mi ni, Bawi Jesu le, minung le Pathian ta ṭhim chun ti. Okay, Bawi Jesu kha Bible ṭha ten siar aw, za a za minung a si lo maw? Nan sermon chan ah, Bawi Jesu za a za minung a si, za a za Pathian a si. A za a za Pathian sinak kha Trump thawn ka ṭhim lo. A dawi thiamnak, a thi a tho sal kha Trump thawn ka ṭhim lo. Mi na a damtir ka ṭhim lo, mi thi a kai tho, tidai par a feh ka ṭhim lo, Bawi Jesu thawn. Milai a sinak, a nun mawinak te lawng si ka ṭhim. Mi ku chin sa na hmuh a nei, duhdawtnak a nei mi, milai tan kan nei thei lo maw? Ziang a si, Democrat pawl in luta chin sa na hmuh an nei mi chu, ziang a si bese tukin nan soisel cheu? Nang le kei hman Democrat pawl ni, Malaysia ah palik le damiah lak i sin in run i, USA kan thleng i, an pom kau tuk i, a cheu te vek tlan lek khan tikah, Obama tla, in run tu, Laimi pawl a tor le seng in kau tu pa, Obama tla khi, kan huat dan khi mak in mak. Ziang thawn bang awk ti le kan Laimi pawl nei ngai hi chu. Van kan thleng tik le tla. Zo, theology ka vun rel ding. Zumnak ti mi chu phuah chawp si, theih mi si lo. Theih mi kha kan rel lo, zumnak ti mi chu. Bible tla hi zo ni a ngan ti mi ṭha ten kan thei lo. Mark, Luke, John, Matthew pawl kha za za kan ti piu thei lo. Awm ang bik ti ruang e scholar pawl nan ti piu men mi si. Awm ang an ti ruang men si. Za za accuracy um lo. Nan zum lo le PhD ngah pawl tla va sut u, an zuh ta le ṭha ten lo sim ding. Za za a fiang lo. Sia Lui Hrin crusade, Laitlang crusade tuai. Ziang tin si Peter cakuat ti vek kan thei thei ding? John i cakuat ti vek kan, Paul i cakuat pawl ziang tin si kan thei thei ding? An kut ngan in ti ka si. Kha vek deuh si. Van ah kan thleng le tla kan Laimi pawl chu, van ah khin Bawi Jesu khi, Bawi Jesu chu leilung tlun ah tla a cheu pawl a soisel lo tikah, a cheu pawl hi a rundam lo ding ti za za kan thei lo, thei lo. A ti le, Bawi Jesu a zumtu hmuah chu, si lo maw? For God so loved the world that he gave his only begotten Son, si lo maw? Those who believe in him shall not perish. Amah a zumtu paupau a ti ni no ko. A cheu an si le si lo a rel lo. Chu nen, Thuthlung Hlun Yahweh, Pa Pathian, Thuthlung Hlun i Pa Pathian chu a cheu a hua lo lo, a hua, Paul ni tla hua, Paul le khai Pathian khan bang awk, pa fa an si, Bawi Jesu chun a hua lo lo lo. Bawi Jesu chun leng lam a zauh lo. Samaria mi ṭha tla kha a lungput a rel, a lungput si chu a rel. A thinlungput a rel, a zumnâk a rel lo. Samaria mi ṭha pa kha a zumnâk a rel lo, a lungput si a rel. Maw? Pharisee pawl tla kha an felnâk kha a soisel lo. Sung thu leng maw an sihnâk kha a soisel. Maw? Sung thu leng maw an sihnâk kha soisel. Thlacham ti ve kha soisel lo. Phaya ṭi ai um kha soisel lo. Nanin an thinlungput kha soisel. Vanram ah ke, a chau pawl tla kha rin lo pin Bawi Jesu ni a, iang le pho le a, kan pa fa thum hi, keima le ka unau Raute le Thiante thawn kan pa fa thum hi kan ser min si si, a chau an chang ding tla kan theih chingin kan ser siam thatho hi, an mai mawh zaza si chuang lo pi tin, keima tla in biak thatho si, keima tla in zum thatho si, tin vanram ah a chau pawl tla rak lek khan sela kan Laimi pawl iang ti ding. Bawi Jesu tla hi kan rak ṭhin chi vek si ual lo ti. He thuai te pa. Bawi Jesu tla hi kan rak ṭhin chi vek si ual lo hi. Pawl hi si mak deu a, pawl ching ching kan ti tho tho ding. Ziang thawn kan bang ti le Democrat pawl USA thleng dingin in hruai suak i, USA thleng hnuah Pathian i fa Republican lama kan ṭang i. Pathian i fa pawl ni le in hei lo. Okay? In hei lo, tu ṭuma ICE pawl le ki yang ting kim zo, in hei lo, in khua zia ki zo. I, ziang kan bang ti le chu, uicho man a mai rawl pektu kut a keu lo so ko. A mai rawl pektu le amah rundamtu a keu lo. Himdamte a rettu a keu lo. Zo ni a keu? Ui a ni. Ui a chu rawl pektu khal thei lo. Amah runtu khal thei lo. Keu pu pau men. Churuangah kan ni Laimi pawl i naingan yi chu ui a naingan yi si. Hemi hi, nan thin heng le chu ziang ti ṭha. I thu nan ruat lo ruangah nan thin heng si mai. Nan thin na le chu thu nan ruat thok tinak si. Thu nan ruat thok le chu thin na u, thin na chu zo. Chu len maw mipi pawl ka lo maw thluk lo nak chu tui Reverend PhD pa i a sermon vek pawl, fact si lo mi, propaganda pawl long long an lo vur i nan zum. Chu len Democrat pawl kha pakhat ka ron ve ding. Democrat pawl ka rel, ka thei tam tuk. Ka sung le pawl a tla ka thei mi no mi in el na sai. Democrat pawl chun nauhak tla tlawng i sin sizung an hruai i, nu le pa thei nak tel lo in surgery an tuah i, trans an tuah. Nan zum lo le Google a check u, fact check u, khami kha khoi tawk a long nan hmu ding ti le, Truth Social media long a nan hmu ding. Truth Social media long ni a rel. Khami kha Google a ka check, ka hawl a um lo reng le, Truth Social media long a um ti Google in. Mi hrut pa long ni a rel mi si. Kha vek propaganda kha ziang a si nan zum pup pau men. Nau pai thlakua mi tlan nau an thlak. Thlakua mi nau thlak thei lo reng reng. A phuah chop ve. Kha vek pawl tla nan zum pup pau. Aw, unau pawl, nan maw lo nak chu maw, Mirang cha thiam pawl le PhD ngah pawl ni an lo brainwash ve chu. An ni khal zumnak pakhat longin an fe i. Thungai, upa PhD ngah pawl khi. Ka rualpa thawn kan rel, ka rualpa kan hi sawt. Hi tawk i tlawngkai pawl ni Trump an uar ti vek pawl le kan rel. Si e, ka mang bang zet mi chu hi tawk a tlawng an kai, tlawng an ṭhen an, iang a si chan siar lo si pei maw, kan hnak in tla nang le kei hnak tla chan siar tam sawn ding nan si, iang hi lo man thun ruat thei lo si pei aw, Trump i rel mi pa pawl an zum thu ka ti kha, iang an ti ti. Tlawng an kai ve men, an cha zir mi long, an cha zir mi chabu pawl long an siar tla si thei si in ti, chabu dang an siar lo tla si thei, ai, si ngai ti aw ka ti. Si ngai ka ti. Thungai si, kan ni chu maw, zumnak base men in kha naingan yi kan tuah tikah kha a ṭha lo. Naingan kan nei, chu ka ti ṭheu ve, kan ni Laimi pawl naingan yi fe dan hi, a mak ka ti mi chu, biakinn sungah naingan yi kan lek pai zet tau kham chu le, khi a hrin hnam zawng te ten, a peng tlang te ten kha maw si se, biakinn sungah kan chawk le dawk, hi mi pastor chu kan vote lo ding aw tin, khaw khat maw, khaw khat, mai khuapi te an phone awk dual dau, Indiana te a khal. I, a sinan, American chozah thawn pehpar in si le chu kan naingan yi kha, bata yi si. Bible kan base. Ai, biakinn sung i kan hnaṭuan, kan changvainak hi Bible base sawn si. Biakinn kha, constitution a um, law a um, human right a um. Chulen American hi bata yi muahmuah zalen ding i an din mi si. Iang a ti le Mayflower long kha England lam, Europe lam a RC pawl ni an rak phih nek tuk i bata yi lo la khun nei lo ra an tlan mi si chu Puritan ti vek pawl si lo maw? Ka phuah chop lo, fact check u, fact check. Tui ka rel mi mua moi, ka phuah chop lo, fact check u. Maw? Democrat kha zaza an dik, an thianghlim ka ti lo lo lo. Zaza an fel ka ti lo. A sinan kei ka naingan yi chu ka lo sim kem. Kan Laimi mi pakhatte a runtu khal khi kei chun ka lung a awi. I kei chun tha ka pek. Chun ka vote lo nak san chu kei mai reason ka nei. Kei mai reason ka nei. Ka vote lonak san cu, thu dang si nan, ka thinlung ah cun annih pawl parah lungawinak, ka lungawinak a hlo dah lo. Keimah tla American ka thlennak hi Obama ruangah si. Trump san ah a phit kha, a term khatnak ah tla ka rualpi a su ro pa an family an thleng ceuceu ih, Malaysia pawl, Malaysia abang pawl nih hman, "Ei, nannih cu Donald Trump sungkhat maw si nan si?" an ti si. Thu khi maw zo zo. Culen a term khatnak ah tla khan a phit ih, khatin Obama ih rak tuah cia mi pawl mal lai an ra thleng. Cu ihsin a phit si ko maw. Khami ihsin Biden nih zin dang in hawlsak thotho ih open court in rak ko thotho. Open court in rak ko ih open court ihsin kan rak thleng deldel ih Biden kan soi lala. ကျေးဇူးမဆပ်နိုင်ရင်တောင် မဆပ်ချင်ရင်တောင် ကျေးဇူးမကန်းပါနဲ့။ Hi lawm ah min a nawn hlah uh si, zangfah ten. Culen maw, kan Laimi mino pawl, hitawk lam ih tlawngkai pawl tla ka lo uar lo tuk. A hlan ah cu ka lo uar tak nan, kan khawtlang ah a piang le ṭhathnempi um ding ka lo ti nan, upa pawl ih brainwash nan celh lang ta thim na ka. Cun upa pawl lawng si lo in leilung life khi nan upa deuhdeuh cun life khi nan thei lo deuhdeuh ka ti. Kei tla ka tel khami lakah. Ziangah tile life khi kan upa deuhdeuh, kan aa deuhdeuh. Ziangah tile kan mino pawl ka lo prove duh mi cu, zoh la, Donald Trump khi a aat zia khi nan thei nan, Elon Musk nih a ṭan veten, million paisa kan ku kuai zia cu, Elon Musk nih a ṭan veten Donald Trump kan ṭan sal lala. Paisa hi kan uar dan, paisa hi Pathian tlukin so ko kan bia. Khami tete mino pawl te to ki tlawng che pawl tla ka lo ngaisang lo lawlaw. Culen kha CYO ih president ṭuan mi pa tla kha, a pa tla thuat chem zo kha. Ka lo sim ding, khami tla kha, okay, CYO hi zo ta si, Hakha ta si, Hakha pawl chin heng lau. Let's be real. Let's stay true, okay? Dik takin kan rel si, Hakha ta si, paisa khawntu bik tla nanmah si, thuneitu bik khal nanmah si. Midang pawl kha cu a mawinak in, midang suaisawknak nan hmang. Nan mawh ka lo ti lo, nan sual ka lo ti lo. CNY tla Falam ta a si, CNY tla Falam ta a si, Hakha le midang pawl nih thu an nei thei cuang lo. Cu la, khai Falam mino pate tla kha, a muk mak. Ka ti duh cu, mino pawl, thianghlim ten Chin lungput, lungrual ding nan duh ngai a si le, a thar in din uh. Tile nannih paisa nan nei ve lo cu, Chin hrangah nan siang ngai ve cuang lo cu. Upa pawl ih paisa pek mi, upa pawl ih funding ihsin nannih kan ngah nak te tiah, uico vekin nan au rero men, mah pa tiang kha nan bauh rero men. Kha vek tla ka maw. Tu tu dim na, Hakha pawl tla, Hakha mino pawl tla, CNY ah upa hruaitu an lo ret khal le kha kha thuphan si. Ngen na phung men si. Khami kha theithiam tum ih mino pawl. CYO kha Hakha ta si, ka zoh ve si, Hakha ta si, midang cu special guest lo bak an si lo. Culen, CNY kha si thotho, Falam peng tla, Falam kumthar puai tla. Cu thotho. Kan ting tu awk tum rero mi si. Kan kut tangah kan hruailut awk tum rero mi si. Himi hi upa pawl ih game ah mino pawl tla nan tla zo. Culen mino pawl tla ka lo beidong. Ka lo zum lo. Mino pawl tla nan gangster ngaingai lo. Nan gangster tawk lo. Gangster rap cu nan ngai nan, nan gangster ngaingai lo. Meithal nan nei nan, gangster timi meithal si lo. Kan sunglam nun ah rebel kan si ngaingai maw? Society ah kan rebel ngaingai maw? A tia lo mi kha tia lo tin kan dinpi ngam maw? Ziangah si upa pawl ih mithmai zoh in nan nung pai lai tuini tiang? A fair mi organization a thar nan din ngam le, nanmah mino rori nan din thei a si le cu salam ka lo pek ding. Paisa tla nan siang ngaingai maw? Upa pawl ih uico si duh hlah uh si, mino pawl hi maw. Fair lo tukin hna kan ṭuan lo ding. Kei cu ka lo sim, fairness, justice hi a hmaisa in kan khawtlang ah a um ta lo cun duhdawtnak lainatnak kha thuphan a si. A thuphan, kan thuphan zia cu khui tlukin kan piangthar khal le Falam le Hakha kah-awknak tiang thleng kha, kha kha mi piangthar pawl ih nun a si. A khui le khui ka mawhthluk lo. An pahnih in a tutu le a nunu. Si lo maw? Kan, kan thluak kan hmang ve pei uh. Putar pawl ih thluak tarpi kha kan hmang lo pei uh. Keimah khukhri mi pakhat thawn thu kan rel ih, ka lo sim ding a de. Nang le kei cu kan racist tuk zo. Nang le kei hi ṭong lo ten kan um pei uh. Kan fanau pawl ṭhih khai lo ding ka ti si. Culen, lainatnak thu kan rel hi a sang thei tuk, kan thurel mi, kan sermon mi pawl khi zoh uh. Ka pa in sim lai, ka nauhak lai, ka Bible tlawng ka hlan te ah. Mirang pawl, Kawlram an ra i, kan Laimi pawl sermon an ngai ve maw. An sermon ngai i, a la la, wa, nan sermon mi ṭha tuk. Nan ni Laimi pawl nan sermon mi a va mak ve an ti maw. Nan sermon mi chu mak nasa, kan ni ram ah chu hi mi kan sermon ngam lo. Ziang ah ti le kan ram ah chu kan nun i um lo mi kan sermon ngam lo. Kan ni chu maw, Bible tla kan thiam, Bible tla kan thiam i, nanin Bible nih kan nun in thleng thei lo. Khai Bible nih kan nun khi maw in mawiter thei lo law law. Ziang ah ti le, khai Bible kha che chabu vekin, che ṭuatnak kan hmang, birin ṭuatnak a na kat hawnak kan hmang, a na kat haw ding kan si lo. Jesuh pan ka la ah, kan fair maw? Kan unau parah kan fair maw? Ralpa kan duhdawt tum rero hnakin, ralpa kan duhdawt hlanah, kan unau pakhat le pakhat parah kan fair maw? Kan chak ti ruang menah, a chak lo mi kan nautat maw, kan bully maw, ti mi kha ruat ding um. Justice man nei lo in hi, duhdawtnak lainatnak hi in sim duh hlah aw. Ka lo zahpi tuk rori thungai. Ziang ah ti le Falam upa le Hakha upa pawl nan kap awk khi zoh la. Nauhak pawl mino pawl ruangah si lo, nanmah putar kikawng pawl ruangah so khaw. Hi mi, nan ni mi piangthar pawl ruangah so khaw. Hi ti vekin thah awknak la suak. Kan nung ni ah cha ka ngan. A thinlung um zet mi chu, tu leilung tlunah khi mino tampi nih bata i kan phatsan rero khi zoh. Christianity kan phatsan rero. Muslim khi chu phatsan tun mal ding, ziang ah ti le an ni chu chozah pin ana sin in fe. Ana sin in fe le chu si. Bata i chu ana sin in fe lo bak kan chu ngah lo. Pom kau zet in kan fe si ahchun bata i chu a tiu ding. Sinanin ti aw Khrih nun mawi lang ding. Khami te chu ka lo sim duh. Chulen aw ka chang mi kan rel dang. Khami bata i tam, minung tampi, mino tampi nih tu ni ah bata i an phatsan vivo Christian kha sila Muslim ah tla phatsan tun tampi. Chulen Buddhism ah tla phatsan tun tampi. Ziang ah ti le ti. Tui bata i pawl khi evidence a um lo e. Scientist pawl an science kha a thun ka tuk i, tik pan pi ngia kha thun ka tuk i, bata i kha thuphan, evidence a um lo zia an thei vivo ruangah, an hmu vivo ruangah an phatsan mi si lo. Bata i tama pawl nih, bata i tama tam sawn nih a tam bik, za ah 95 bata i tama piangthar ti aw pawl nih an sermon, an thurel vekin, they do not practice what they preach. An sermon vek, Pathian thuthangṭha, lainatnak duhdawtnak an sermon vekin, anmah in an nunpi lo. Chumi si chu, chumi ruangah si chu mino tampi nih an phatsan. Maw? Mino tampi nih an phatsannak chu, it doesn't work for even for them. It doesn't even work for the religious people who preach about love and hate brothers. Zoh kan sakhaw biaknak, Christian i mi piangthar pawl khi, mi piangthar pawl kikawng pawl khi zoh. An sermon vekin nung ngai hai sa tu ni ah ka respect ding. Sia Nung Kam hi, tu ni tiang ka respect so khaw. A fim maw ti ahchun, social, hiti, lumu yi tek le, leitlun milai tlan len dan ahchun, a si, a sinain ka uarnak chu lo ni. One way a si, one way, Jesus, one way, Jesus a si. Ani chu Khrih pakhat lawng rori a tlu di, a takin hmukmak takin Pathian a at chil. A poi lo, a poi lo lo lo. Ani in sinak le bang ngia le phun nam ah a buai lo rengreng. Sia Nung Kam kei ka respect si tuni tiang. No. Buai sang tla ngah lo. Cha thiam phun sang khal si lo. Sia Nung Kam ka respect si. Kanni chu maw, kanni chu khi pasaka phaya phaya le ka kuyu kaya. Ya, ka nauhak lai ka rak thei dah mi, Thangkur in, Thangkur vai ṭong in, vaipa chang i. Keimah vanram ah kal lawm. Mahseng vanram ah chuan hmui chau chau lawm om. Phun sup sup mai te. Hmur puar lawng vanram an thleng te. Khami kha zumtu nangmah le nangmah check awk aw. Thungai. Chilen maw, ka lo ruah be ding kan Laimi ka lo duhsak mi. Tu Trump hi ka hua maw ti sila, amah rori chu ka hua lo so ko. Chule amah ṭantu Mirang pawl tla ka hua lo. Sinanin ti ka thin a na mi le, ka thin a na mi chu, kan Laimi nih kan ṭan mi hi. Kawlram ah, tu Kawl Min Aung Hlaing kan Laimi nih a ṭantu pawl parih ka thin na vek, ka zangfak, ka siang lo vek in, ka siang lo vek in, kan Laimi pawl hi, hi Trump le, hi mi aa pa le, mi hrut pa le, MAGA pawl nan support mi hi chu a poi ka lo ti pi tuk rori. Chulen maw, ral do tla khi nan uar tuk. Muslim do hnuhnu, Muslim that hnuhnu nan lungkim tuk la ṭhimnak ka lo pek ding. Donald Trump i a thu phan zia le, kan Laimi pawl ni nan thlun zia hi ka lo sim ding. Donald Trump in Ukraine le Russia an do awk lai a, Ukraine pa nautat i nan rak lungkim pi, si e, Mizoram tiang in, social media, Mizo social media pawl tiang in, ni e, ni tu te chu mongkohur te an du lawm, ti vek kha an rel chiamchaw, Putin an ṭan chiamchaw si khaw. Tutum i, okay, Putin American hrang a ṭha le ṭha lo kha ṭha te nan ruat lo, nan thluak hi iang a nan hmang siang lo, iang a nan thluak hi nan thi tiang nan virgin ter tum maw si? Albert Einstein kha, a thluak kha 10% lawng a hmang an ti si kaw. Nang le kei tla chu virgin si, kan Laimi thluak chu virgin. Chu a si, leilung tlun man khung bik ka lo ti ṭheu kha, kan Laimi thluak tluk man khung um lo. Virgin si an du. Virgin a man khung tuk. Chu mi kha ka lo prove ding. Sorry, kei hi ka thli kha, si, goal kha ka pial thei tuk hi. Okay, Russia le Ukraine an do awk lai a, a chuchaw, a ne mi chuchaw tu hi kan zangfak nan a thawk a, Trump ni Ukraine a vun soisel i Putin a ṭan ve ten kan ṭan chi. A sinan tu ni a iang si chang, Iran a do lai khan iang si chang, Russia ni intelligence i khi, satellite i, Jewish in thuthup pawl kha phan mi pawl a pek rero mi kha, pek nawn hlah tin an kham kha nan thei maw? Nan thei maw, ka mi te kha? Putin hi American hrang mi ṭha si lo ti nan thei chingin Trump men ruangah nan ṭan hi chu. Nainganyi hi maw nan nalei lo le khi ṭawng lo men u. Pathian thu lawng rel u. Pathian thu a sual um thei lo. Joshua hell ram a tlak ding, a sual lo, a tlak ding. Tattoo nei hell ram tlak ding, tlak seh. Kei ba tla kan tlak ding, poi lo. Tlak pi ka nei ding. Ka lo el lo, ka lo soisel lo. Nan theology ka soisel lo. Sinan ti aw, nainganyi ti nan rel ding ahchun ti, cha siar u, fact check tuah u. Republican pawl za za ka hua lo. A sinan, iang ruangah Democrat pawl chu kan Laimi in ṭantu an si si, kan Laimi in bawmtu an si si. Tutum ICE pawl tla khi, Malaysia vek kan chang zik te hi, RELA pawl vek kan chang zik te hi, ni a taka an check thei, Lai ṭawng thiam lem lo pawl tla chu khi. Chulen kha, Rohingya pa tla chu, Mirang ṭawng a thiam lo ding chu, Mirang ṭawng a thiam lem lo chu, chuna a phisin thei lo be ding chu, a thleng pek chu. An ni te ṭiau in thleng maw, ṭiau in thleng nan that that ho khi. Khawsik lak an tan i thi kha. Mitchaw pa si kha, mitchaw pa si. Zoh ni ko. Khami rori nan ṭan thei hi chu, lu ta chin sa na mu nan nei lo dan zia. Nan fair lo zia, nan justice nan nei lo chingin Bawi Jesu hi iang a si nan hmatpung ṭin awk ngam? Yahweh thawn hmatpung ṭin awk u. Paul thawn hmatpung ṭin awk u. Paul le Yahweh kha kawm men u. Bawi Jesu kha sal nawn hlah u, ka u su te kha, ka u su te kha, nan ni thawn saing lo lawlaw. Thungai. Iang a te nan nun le Bawi Su nun ka lo tahṭhimnak san chu ti aw, Bawi Su kha milai za a za si, Pathian za a za si na ka lo ṭhim sak lo. Buddha sinsin tla chu ka lo ṭhim lo mei ding. Iang ti le Buddha tla chu zo man soisel lo ti la, nanin soisel tu tor le seng nei ta tau. A san sungah zo thawn man buai dah lo. Amah that tumtu khal a ngaithiam ring. A soisel dah lo reng, soisel man soisel lo. Khami nun tiang tiang man ka lo beisei lo. Bawi Jesu Khrih nun tla ka lo beisei lo. Bawi Jesu Khrih nun nei ding tla ka lo beisei ngam lo. A sinan ti aw, malte tal chu ti. Kan chawng thei le thei lo kha si lo. A tum tal kan tum lo so khaw. Chu Bawi Jesu duhdawtnak le Pathian duhdawtnak e, chu e kha e ti kha. It's a sheer nonsense. Kilo pawl ṭawng zir vek men kan si. Kilo vek si, kilo tla mai ṭawng mi sullam amah ni thei lo. Bible tla zir la a sal thiam ding, Bible by heart thei ding. A chan a Bible siar mi kha a san a thei lo. Kan khawtlang ah chun ti, pastor, kilo pastor kan nei tam tuk ruangah, anni pawl khan Mirang cha an siar thiam ruangah, PhD vek tla an ngah ruangah, mipi cha siar thiam lo pawl in kan zum puk po. Fat, kha vek, nauhak tlawng i sin an hruai i surgery an tuah ti vek. A si thei lo lo. Mi dam lo, nauhak dam lo mi hmanah, nu le pa siannak tel lo in ziang hman an tuah thei lo. Tlawng i sin khal, sizung ah khal, nu le pa i siannak tel lo in, nauhak a pum na rero mi hman surgery an tuah thei lo. Nan zum lo le, HIPAA law tla siar uh, medical law tla siar uh. Thungai. Chu ruangah maw, thu a thei pawl hi, zangfah ten nan thu thei mi pawl hi ti, fact check tuah uh la, si lo le chathiam phunsang pawl tla, engineer pawl tla seh, nan thiamnak pawl khi mipi hrangah share uh, mipi hrangah ṭhatnak in tuah uh, mipi bumnak ah hmang hlah uh, brainwash nak ah hmang hlah uh, propaganda ah hmang hlah uh. Donald Trump i rel pohpoh kha zo la, ral kan neh zo ti vek, thuphan a rel rero tla khi zo. Tu chu zo, Tucker Carlson nih tla kha a thuat zo kha nan hmu maw? A hlan ah tla a thuat thok nan a hmin sal lo in, amah tla direct in a thuat siang lo i, a kiangkap i administration pawl le an zei lo nak pawl kha a thuat si ko maw a thok ah khan. Chulen zosa, counter terrorism i hautu bik pa kha maw, America ni. Kami pa ni tla kha a resign kha maw. A resign, a bang hi ral do kha a duh lo. A duh lo, a bang si khaw. Tucker Carlson nih tu tum tla chu kha, Easter Sunday i Trump nih yaing takin, bastard tin Muslim pawl a soi ciam zo kha. Kha kha Tucker Carlson a tong mi ka duh zet mi chu. Theology zong in chu, na duh len, theology zong in chu na rel thei. A sinan bata i soka zong in na rel thei lo te. Theology bangawk lo ruang mena theology bangawk lo thu kha nan dibeih awk thei, nan rel thei te. Sinan in na rel thei te. A sinan kha vekin bata i soka hmu chu a let kha lo lo kha, Tucker Carlson kha. A thok te sin Tucker Carlson tla kha, Trump kha Samtok Thuthup rak ngai ve sa Trump kha rak tan ding a si lo nan. Hi vek mi dam lo ti thei chingin maw. Ka rak au tuan tuk zo nan zo khaw. Tu tla zo ral a do ding ti mi tla ka lo sim. Mipi ni chu anti-war ah an ruat. Mipi ni chu Donald Trump a lal le chu, ni khat ni ah khan, yang ha, Russia le yang lo do nak tla ka bangter ding ti. Bangter lam lam amah so ni ral do a thok. Maw, a thok, Pope ni ral do a thok tu pai thlacamnak Pathian ni a sang lo a ti, si deng chak chak kha. Si lo. Ngai ngai ten, Muslim tla khi, Muslim le Christian do awk le kan lung awi tuk mi khi, pakhat upama ka lo sut ding. Philippines khi Christian ram si, Indonesia, Philippines khi do sak sala. Si lo le China, bata me ram in Philippines khi do sala, Christian pawl nan thin na lo ding ma? Yo, nan thin na teng teng ding. Kei chu luta chin sa na mun ka thin na tha tho ding, Christian si rua si lo. Ka duh lo. Rampi ni ramte nau a namnuai mi. Kan Laitlang ah khal si tho tho, a chak deuh ni a chak lo namnuai. Okay, Iran nuclear chu e khai, oi, oi, khami chu, tantaman yeiya a chang thei tawkin phisin ding. Tu chu tantaman i an phisin tum mi kha, tok fang an kap chi men chu. Kha ti ding si lo pi. Israel i PR pek men mi. Israel ni America control tuk mi tla khi Republican pawl rori nin an duh non lo so khaw. Tu tum tla chu kha tu zing ka thu thei mi ah tla chu Republican pawl man ni, kan pu Trump hi mentally in President tuan ding a tling non lo ti vekin Republican pawl nin au pi thlang kha. Ka lo ti si tuan ten. Zo ta dia ka ba si, a changter ding. Ziang ah ti le tio. Tokham a lo zo man a kian duh lo ding i tlun ah, thawng tlak ding a tih, amah hi a hmuh tampi nei mi si chu, Jeffrey Epstein file tla, ziang ruangah si page 1000 leng lo kha, ziang ruangah si a black out, a thil a dumter thluh? Ziangah si a dumter thluh? Maw, a dumter thluh naksan chu, amah phin tel mi pawl si chu. Okay, khami tla tuanten release ding, release ding tina mipi in bum. Kha nan hmu maw? Chuman, chuisin, chu tina, Jeffrey Epstein file ah khan, a yu ta ngai si le chu a ningzak ding si lo. Mirang pa ni, amah tla Republican si, Southern pa ni sim mi. Anmah ni tla kha, political commentator Republican pa i podcast tuah mi ah ka ngai ngai i ti, i mi hi a zumnak chu si ti, a khat mannak a ti le maw. Kha pai khat man mi kha a ti. Tu hi ka rel mi fact si lo maw, khat man mi, kha pai khat man mi kha ka rel ve ding. Chumi pai khat man mi chu ti. Kan pu Trump hi nunau a thua ti vek hi a chua man a chua lam sawn i a ningzak lo lo si khaw. Tu tum hi mipa tham ka zum a ti. Mipa tham lo sa hi lo ma min a hum lo ding a ti. Mipa tham ka zum a ti kha. Ka ti. Chang thei ka ti. Chang thei ka ti. O mang ka ti zet. A sinan kami chu fact si lo maw kha. Fact a si lo. Mi pakhat i ruahnak, sa suai chan nen si. Chulen pakhat mi tu ka rel hra li ICE pawl thu hla kha. ICE pawl khatin an yain zet, an chian zet lai, an kap pau kha, mi nong maw kha. Khami tla kha zo, Joe, okay, khami hlan ah kha ni mi ka rel tang. Khatin an yain bi bo ruangah, Democrat pawl ni kha, himi chu midang i law enforcement dang pawl, department dang pawl vekin himi level in tuah dingin kha, in run kha la la. America sunga kan um i, Malaysia RELA kan ti vekin ti lo dingin ICE pawl kha, in tantaman yeiya in do sak la la, Democrat pawl in. Chuti chingin nang le kain kan tu tong kan soisel so kho. Maw, chulen, khoi, yang se kan rel ding. Oh, Joe Rogan ni tla kha Donald Trump rak campaign lai rak tan tu si so kho, tu a chu yang a ti. ICE pawl tla lungkim lo na sa kha. Khami motor kha, khami kha, yang a palik pa a tai tum lo reng reng a ti kha maw. Upadi ah chun si, a chang nu nu chu kap ding si ti kha upadi chu, a si kau. Sinanin, ama tla tei tum lo chun. Ziang man, khami nu ni, meithal tla a keng lo. Maw, kha vek te te tla khi zo, a te ya lo mi tam tuk mi tla, Laimi pawl in nan tan i Bawi Jesu hi nan zangfak lo maw si. Bawi Jesu nan thangsiat rero, nan thei awk lo maw si. Christianity nan ni chun Christianity nan du do sawn. Christian religion nan humhim tuk na Muslim that la nan uar tuk. A sinan tio, Bawi Jesu humhim ding a chun tio, nan nun in si na tongkam in si lo. Chulen, kan ni chu Bawi Jesu hnakin Christian kan du sawn. Chulen mi tui ka ti vekin, kan ni Philippines kha i China nin do saksa kan du lo ding. Christian pawl in maw. Chulen tu a tla, ngai te sa Muslim hi hua tuk ti ding si lo. Malaysia Muslim pawl tla hmaisong ding um lai. Malaysia Muslim pawl tla, anma, an chizu hin lo si. Chizu kan sat thei lo mana. Chulen, Thailand i sin a ra pawl tla um lai si lo maw. Kha pawl tla, Buddhism kha, Kawl Buddha bata pawl ruang men a, Buddhism hua hla u. Chun Hinduism tla hua hla u. India i sin American thleng tampi kan um so maw. Ziang vek sakhua biaknak reng reng khal thleidang hla u. Bawi Jesu chun Samaria Gentile pa tla thleidang lo. Samaria nu tla thleidang lo. Bawi Jesu chu a mak tuk. Ka rual nu, kan Mirang nu, Sini nu, in bawm da tu nu ka sim hi. Jesus was a great mystic, but Christianity was a great mistake. Ka ti a lungkim tuk, ama tla Christian si e. A lungkim tuk. Yes, yes, yes. A lungkim tuk. Ngai te ti chun maw. Kan ni chu maw sakhua biaknak so kho kan biak. Zo, zo, nan thinlung ki tha, tin che ko, nan thinlung, nanma le nanma che ko. Christian tok ve ten kan thin heng. Nanma long si lo, Buddhist pawl tla si thau thau, Muslim pawl tla, Hindu pawl tla. An bata i mal te tok ve ten thin heng tho. Chu long si bata i pakhat man ka hei lo. Bata i pakhat man ka hei lo na, khami lungput nei ka du lo. Okay, bata i um chingin khami lungput nei lo. Zo pawl si liberal Christian pawl. Christian liberal pawl khi Christian thu le hla khi ve chu tin soi o la an thin heng chuang lo. O, si e, si e kan ni kan zumnak thon bang awk lo. Lo tin men ding. Kei chu khatin ka zum lo. Lo tin men ding. Kei chu Bawi Jesu chu tin ka rundamtu ti ka zum an lo ti thau thau ding. Kha kha Khrih nun thon nai bik so kho, liberal pawl hi. Liberal pawl Khrih nun thon nai bik. Nan zum lo le, a thimna ka lo ding. Tuna a chau pawl thu kan rel ding. A chau pawl le khan sa maw, Bawi Jesu khan a chau le khan kan ti ding. A soisel lo ruang a a le khan kan ti ding. Ama zum pau pau maw, Bawi Jesu ni ziang a ti ding. A chau pawl ka mangbang mi chu, an a tuk luar maw, an ruahnak khi, an thinlung put khi a sang tuk luar maw ka thei lo. Ziang tin si thlan cham ding. O, Chungnung Bik Bawipa, nang chun in sersiam hlan i sin ziang ka chang ding, hmailam chan na thei thlu i, du hril nak in pek i. Chulen biology, ka taksa tla nangma na thei thlu i, ka taksa ka hormone fe dan tla na thei thlu i, ka hormone ruang a hi a chau ka chang i. Nang chun thei chingin in sersiam i. In hua lala fawn i, a sinan maw, Chungnung Bik Bawipa, kei chun ka lo ngaithiam, ka lo hua lo, ka lo thangthat thau thau. Tin maw thlan cham ding, a chau pawl, a chau Christian pawl khi. A chau Christian pawl, ziang tin si thlan cham, ka khawruah har tu, ziang tin si thlan cham ding. Ka zum dan a Bawi Jesu lo bak an cham ka zum lo, ya te Bawi Jesu chun a chau a hua lo. Bawi Jesu hnen lo bak an cham ka zum lo. According to Paul le Old Testament chu, a chau chu hell ram tlak ding rori an si. Nung lai meisa ur ding rori an si. That ding rori an si, a chau chu. Sinan Bawi Jesu a chun chu vek um lo. Thleidannak um lo reng reng. Paul tla chu nunau man thleidang lai tiu la. Nunau chu biakin sung a dai tin um se ti. Paul chu zo. Ai, Paul chu conservative tu nga lo. Paul le Old Testament kha hlon u. Bawi Jesu pakhat long kha biak u thungai. Nan sir awk lo ding. Thungai. Leilung tlun nan dam sung rori a. Kan khawtlang hi. Bawi Jesu ama long rori nan biak i doctrine nan hlon i, theology nan hlon i, Bawi Jesu a nun le a tongkam le a zirnak nan thlun a chun, kan khawtlang chu leilung tlun i vanram a si ding. Ama ka lo kham ngam. Ma, cha ne ta bik a fact thu kan rel ding a chun, Donald Trump in borders in lut pawl kha million, 15 million a ti, 20 million a ti mi pawl kha thuphan a si. Kha pawl kha thuphan si. Khami kha Google AI ni tan si mi. Khami kha ti, khami kha ama ni a thleng leuleu ti, a number tla ti chia tla re lo a thleng leuleu ti. Maw, a duh duh 15 a ti thul, 20 a ti thul ti. A ngai ngai chun a ti, 10.4 ti. A tam maw, tam e, tampi ta thau si an lut. Sinanin tua ni ka rel vekin, khami border kilkhawinak ding bill kha an sign lo dingin Donald Trump ni so ka fial. Chu mi pa chu maw ram duhdawt tin nan kau ngam lai. Thuthimnak a, nan, okay, Falam Baptist e maw, Chin Baptist e maw, maw, nan biakin a, nan pastor pa kha, kan pastor pa kha, Ziang ha, hnaṭuan dangdang le na nei fawn ih, hi zung lamah tla, CBN lu lamah tla hnaṭuan na nei fawn ih, kan kawhhran tla na kilkhawi ṭha thei lo ih, pastor dang kan lak ding lo ti sehla, ti uhla, pastor dang lak ding ih an lak ding ti a thei veten, thinhengin kawhhran a kuaiter ding, kawhhran kha kuaiter ding. Amah pastor ṭuan ngah lo ruang menah, ṭuan ngah nawn lo ruang menah. Cuvek si Donald Trump kha. Cumi pastor, a kuaitertu pa pastor kha duhdawttu, kawhhran duhdawttu si kem? No, no, si thei lo. Bear Creek ah Hakha pastor pa ka respect zet mi um. Ziangmi si ti le, an kawhhran kha, Hakha kawhhran pakhat kha, khami pastor pa kha an duh lo. An duh lonak san cu a thinlung sia le bang cu ka thei lo. A zei le zei lo, a zuva le zuva lo ka thei lo. Sinan an duh lo ih, member kha an pung thei lo ih, an ṭumsuk vivo ih, ziangtin a tuah ti le cu, amah nih kha a step down. Kha kawhhran duhdawttu si. Amah nih a step down aw si, keimah pastor ka ṭuan rero ih, ka kawhhran le mipi na hnakin a ti, a step down ih pastor ṭuan nawn lo tuni tiang. Nan, a zuva cuang lo. Pastor ṭuan nawn lo ih, kawhhran a va tibuai lo rengreng. Pastor ṭuan lo na khal kawhhran ah ṭhaten a khawm ṭhotho. Donald Trump cu khavek lungput a nei lo. Joe Biden thangsiatnak men rori dingah tuah ih, Democrats pawl mel balter ding rori men a sokhaw hna a ṭuan. Cule maw, ningzak tla kan nei tum pei uh. Obama tla rul dum pa tivekin nan ko ih, nan UN nan zuar reronak, FRO, CRC, ACR tivek UN kat nan zuar rero theinak hi Obama ruang a sokhaw. Anih in lainatnak thawn, humanitarian lungput thawn in ko nan, nannih cun kanmah Falam mi lala, kanmah Hakha mi lala, kanmah Mizo mi lala, ACR, ACRC phe hlau nan zuar, a ne mi ahcun nan fir, nan eiruk. A dan si ko, ka zaza ka lo soisel cuang lo. Asinan, nan eirukmi tla ka lo soisel lo. Asinan tio, Obama kha khati lawmlam soisel hlah uh. Nan eiruk theinak dingin a lo bawmtu ho kha si. Nan lian ko dingin a lo tuahtu hi Obama sokhaw. Ṭhaten thu ruat uh, thu ruat ah cun. A neta bik ve hinah, fun fact, fact check tuah ṭheu uh. Fact ah khan, fact le faith timi ka lo thleidan sak ding. Pastor pa ih a sermon mi base in, Joshua Van kha hell ram a tlak ding timi kha faith a si, a zumnak a si. A confidence tak bet lai, a zumnak a si, a poi lo. Asinan tio, fact ahcun tio, fact ahcun ti, khi leilung pumpi ih ram fate le, khi ram fate le farah ram ihsin, a farah bikmi state ihsin khi, phun hnamte naute kan si tu ti, khami tribal pakhat sung ihsin leilung tlunah flyweight champion a ngah timi cu fact a si. Nan zum lo le Meta AI sut uh. Meta AI ka biak ih Joshua Van si ti. Joshua Van. Yay! Meta AI nih an Joshua Van a ti. Kei hi sport ka zoh thei lo, ka mit ṭha lo ra bo si, ka zoh dah lo. Cuan keimah tla kha sport uartu ka si lo, nan Joshua Van fight ka zoh. Ziangah ti le, Lai pa, Lai pa leilung tlun champion a si. Joshua Van a mak tuk si. Khami kha a thik si pei maw ti sehla le, pastor pa thinlung ṭha lo ka puh tla si ding ih in ngaithiam sehla. Thik ruangih a relmi tla si thei, a sungkhat unau pawl a ngah lo ih, Mi-E peng an si. Joshua Van te kha Mi-E peng an si ka thei ti. Mi-E peng, Mi-E an si. Cumi cu anmah ih hrin hnamte ah a si lo ruangah, a thik ruangah soisel te si pei maw cu ka thei lo maw. Curah fact timi le faith timi kha theithiam tum hram uh si kan zaten maw, kha a ṭha sun um si le, kan thluak cang thei activate nak dingah si hram seh, kan thluak nungtertu ah hi kan thurelmi pawl hi tel ve hram seh tiah zang e, thluasuah neitu nih thluasuah in pek hram hai seh kan zaten maw. Zaten bye bye kha. Sun ṭha, zan ṭha. Stay blessed.